عيد نوروز يعتبر، مو يعتبر، عيد وطني. وتلاقي المناسبة هاي عيد نوروز، ونهني الشعب الكردي، ونهني شعوب المنطقة بقبائلها وعشائرها بعيد نوروز. واحنا اليوم مدحجين، خلاص احنا جايين عيد نوروز، نشارك أهلنا، لأنه احنا نتقاسم الفرح والحزن، نتقاسم الخبز والملح، نحافظ الرابط الاجتماعي، نحافظ على الجيرة، نحافظ على المصاهرة. واحنا يعني نهني يعني الشعب الكردي بجميع أنحاء العالم، لأنه الشعب الكردي شعب حضاري، له تاريخ، وحافظوا على المجتمع، حافظوا الأمن والأمان. وأني زاد من هين أقول شعبنا الكردي ألف مبروك، ألف مبروك، وإن شاء الله من عواده. واحنا هلا الموجودين يعني نحس العيد هذا وطني كل المجتمع يعني.